Ang jini lakse jini ba. Silai silai rap kala nini. Lai sibu sa ang ke ha. Soya ba hamsa dut sero bani. Ang sere thala ba. Jini wala bro sibian ang bothe de. Ning phan kadau ang khanam slibi ulap kadau ke. Hako abo tuphaya, sikong abo tuphaya, thinglang manglang khele da ang khanam slibi ulap kadau ke musang. Machnya hakle bigle kadau ta chobai khanam slibi ang. Uli ning ning se uli ning. Ang ke la krip mala baula de se ang ke la. Sal hamba pani krajik ning bau ya ang ke la nai ba krajik le ning ya mala raula Hindu ba pani ang ke la krip mala baula ba hamsa la ba mala la. Hamjaoma skari ang ke hamjao la busti ham de an khorse. Busti ani khi kho dang sapak la yaba de sausti ani ri suri yaba. O de sausti makham de ham de suri yaba se. Niste yao. Hai, ning grabana. Mung graba, ang kam sanya mung litsbe. Tiga mung lide, kari kupu musung ke mung litsbe ke. Kani pu magusa ni litsbe ke. Wal smanang la bum lagi. Ning la branch pa jalangkha. Ang ning uska ne Maibang ni Maibang si phailakha, ode yana de Haflong phailakha, jini Haflong ni japkha, ode yana de ang Diphu phailakha, Diphu japkha ne duha de Guwahati phailakha, ode Guwahati japkha ne mun yana de ai rok do. Ning ke kau cikune anda pistol leba amai jeni slam leba la ye malam kau malam ke la bala tu kholi. Ning nini amai ke wai sut na wai soya. Wai soya. Oso na naksa skla na wai sura wai soya sla duk sa si sla duk. Ning khajang hamjai bom sa jirum bom buture. Go ang la phasala Iswar ke khajang ni hamjal bom do ang ke blok phia do bo sudu dubunya na kitre ke mai kha de kitre ke bo khajang hamjal bom mai phia do. Kobal giri bana kram jingla do de burun ke chena dut kri. A B C, A for ang, B for busang, C for khaolema, D for dakna. Oi dang sa ni nai di kang mo ble kai di la pre sang. Di ke bau la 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 dau. Akla dang la ke chaba khabar ya pira kala sa de do basa. Ble mo ning lang kala mai ke siko. Mai dong ma sula krap kala mo bun la. Ning la chibla ang ke mai ke chikre rani le ding ma sura khustang re chibla. Ang la ning la khobos di. Ning khobos na. Om, ang ning ke khabu ba. Niya, ning lang la dau bai ma sa sla pala, bidi ulan saka. Hei, ning la skla phaiya khala, upa ning la ang ke thukla be. Ang ke break up le ba siap sa nup sa de ning la ibdi magusa li ke maithing, ning la ibdi hunum khule ke maithing. Masang ya amai ke maithing.